Да. Хотя бы глаз. Ара, Мурадинович, Руслан, йызчӏвызда ари акъама? Ари йшыздыруа, амаджгьыт анцӏырххуаз асхъан. Ага, закӏв сквшызйа? Асквш 1961-ума, 63-ума, атазрыззак сыздырхуам. Алагъьла адын апны, адзарта апны йтагылан ари, ауи йгӏатырхтӏ. Ага. Йшырхӏвуз акӏвын, ацӏыхъван ахабар ангасхъан, ауагӏа ахӏва гӏатырхын рхӏва асхъан, Лора Долят Мырза рхӏватӏ, асквш 1918-хуз асхъан, атрыкв данхъысхуаз асхъан йтайыргылтӏ. Зын-заман салахь швахтӏ йхӏва. Заман йамцӏышвхъаз рысачва. Агвара сиатса дгӏахтӏ, йхын йтайыргылан, йахъ данхъысхуаз. Заман саркӏвын зхъа сгӏаташвахуа йгвы саланагахтӏ. Ара, датшагьи рхӏвитӏ вообще. Долят Мырза дицта Тхагалегов Мурид Паша йащайцбагьи дхъыстӏ. Ауи йшырхӏвауала, в общем, в чине капитана, в общем, ауаса капитан йымата. Ауат гванызма ауат? Гвана рхӏвун, ну, просто дара Тхагалегов. Дара Тхагалегов, да? Тхагалегов щта. Ауигьи ауи дицта дхъыстӏ. Йацхъыстӏ ауат. А Долят Мырза асквш 1949 асхъан, вернее, 19 асхъан, хабар гӏайгтӏ Маковма, Хӏатӏахвума, Маковха щта, Хӏатӏахв бзазун. Ауи йсуратгьи гӏаквылхьан, йывнуккквагьи цан, йпа йпачваквагьи цан, хъадас йадзхъагылта сурат йхъагьи рхъырхын газеткӏ йгӏаквылтӏ. Ауи ахабар гӏайгтӏ, дангӏай асхъан, ари бареб, Лора Долят Мырза йхӏватӏ, дпсытӏ йхӏватӏ. Акытжв уцахырквын на духӏа сзгӏарахвра йхӏватӏ. Ауи йхӏатырла Къвыпсыргьанра Цӏыгъ Умар хӏва йыпхьун, Цӏыгъ хӏва йыпхьун, Умар ба йыхьызыз. Ауи йгвып анышвынтара йталпхьадзагьи Лора Долят Мырза йыхъазла рхӏвунта кӏьыдата уама духӏа рчпун, йнакӏвызгьи бзидздзата йыздыритӏ. Уасйат ашва йгӏанижьын? А, уасйатшва йгӏанижьтӏ. Ауаса йхӏватӏ ауи Хӏатӏахв йызы, йхӏватӏ Маковха. Ауи Кӏамбыщчӏварта тӏакӏв зны стапшыхта спсгвыжьахында йхӏватӏ. Апслыква ба йхӏваз, Кӏамбыщчӏварта закӏвын ауи йтамщта. Ауи абораква йыквата адырхъвашахаз. Абауаса ауи хабар ауаса йызгӏатӏ. Къвыпсыргьан Умар, Агъача Бахсит, именно да, и Хмыщ Кӏвыдыр, ауат ракӏвпӏ йызгӏаз. Ауат, ауи Хӏатӏахв дангӏайгьи асхъан, ахыгӏвгьи ацылын йцан дырбатӏ. Апхъапхъадза письмо йащтын, англизла йгӏвыта, уагӏа йгьзампхьатӏ, даже Кисловодск йырган перевод дырчпатӏ. Йабо письмо уже йызмуда? А, весь чёрт йызмаху. Агвымкӏва. Ауи дынащтитӏ. Так, подожди же. Йыхьыз хӏхъаштара, адзы хӏзабжьазгаз щта. Ачкӏвын йыхьыз ачӏвыз йадына зуна баз псгвыщачта йалбрагӏан. Ма зан дызвахыз упхӏвыс утшсхъахӏуаз. Азамат. Азамат щта, Азамат. А? Туква Азамат. Туков Азамат щта, йыцынхун апны гвымдауата ажвы ауи Хӏатӏахв йдынаква дыруата. Вот абу йдырныс ауашта, ауи телевидение апны закӏ ахъитӏын щта, Туков Азамат. Курьер апны щта, ауи Курьер апны телевидение швыткӏ ахъитӏын. Щта, пхъа йаналага асахӏат. Ауи телевидение, ауи Маковма, Йаласырпӏатӏума, йсыздырхуам таразта афамилия, ауаса, ну, йыхьыз Хӏатӏахв, точнота. Ауи дивнукума, диплемянникума? Скорее всего, дивнукта дгӏацӏцӏуаш. И внучатый племянник йызырхӏвауа, двоюродный племянник уепшта дгӏаххтӏ. Но абуат йырдыруаш, ауат ракӏвпӏ ауи письмо гӏаргӏвыз перевод йырзымчпаз, Кисловодск йырган перевод рчпан, репш сабгапӏ сазы. Щта ауи йтгӏачваква йымата дыркӏын, 33-й годума дыркӏын, дхъысын, дхъысуаз асхъан тшгӏайчӏвахын, дырчвхъыстӏ, короче. Ауахь дъаргаз Лора Долят Мырза дийашватӏ. Ауи абауаса цепочка згӏатӏ. А так арахь ари Тхагалегов Мурид йхабар йгьгӏамгатӏ. Зны йгӏаган рхӏвитӏ, ауаса, ну, органква рпны зны йалачважвун, в общем, короче. Зны следкӏ сыквшвун, ауаса, ну, зачем, кто со мной будет делиться с такими, состояние таким, на власть прихватизациягьи нахь-рахь что в этих самых. А так Лора Долят Мырза, Долят Мырза дполковниктӏ рхӏвун, сквшыкӏ апны гӏван Тифлис дцун рхӏватӏ. Ну ари Адзыба Валерий йгӏвыз акнига апны дгьалам. Лора Дултмырза хӏва аджв далапӏ, Къвбина дбзазауата щта. Хӏа хӏчӏвы дгьКъвбинам, именно-та араъа хӏкыт дауапӏ. Гӏващчва йыман. Лора Хӏаджмырза, ауи гӏвпачва йыман, Аскербийщти Мхӏамати. Мхӏамат 41-го года, 15-го года рождения, айсра даладзтӏ. Арихьри 903-го года рождения, дпсытӏ. Полковникын рхӏван, ну, документгьи письмотагьи, в общем, сгьаквымшватӏ. Ауи Аскерби йпхӏвысгьи Заурымра дыруапӏ гвымда, Хъвыжв дауан уама. Ауи ауат гӏарыпшвыртагьи шәытк газет зны йаквнауаз апши. Ауи Хӏаджмырза уадыргӏвана Мхӏаматгьари Ульян хӏва йащакӏ дрыман. Хӏаджмырза, Мхӏаматгьари, Дултмырза, Дултгьари хӏва йгьйыпхьун, Дултмырза хӏва йгьйыпхьун, йара ауи агӏвыджьгьи йчӏвун. Дохъв Мухӏамад дъабзазауищти, Хмыщ рыцхӏа дъабзазуз, Раста Шихмырза дъабзазауищти. Ауат йырчӏвупӏ уахьакв. Хъвыжв йшухӏвауа? Что, Хъвыжв щта, ауат рапӏ йызчӏву. Ауат рхъахь апны акӏвын адына дъабзазуз. Чквара Джьгыт. Уже Берец хӏташвачӏвуи? Къарматон атуахь акӏвын. Ахъахь бырг Къылчгьари йхаквыз апны щта, Шхърумели йхаквыз. Ауи апны ауат рацкӏыс хӏва гьаъамызтӏ. Джьура адзын гӏатнацата йангӏахъала асхъан ахъахь йгӏаквчӏван, хӏабар схӏапашагьи щта ауат рыцӏа хӏабачван, ауи йырхӏвун. Ачвква анхӏырцуз дзыжвра йтарцун щта, арахвква рыла йтахӏцуз. Ачв ахьырщымцӏа ауат рпны йгваралын йхӏватӏ, ауат рлаква лачвгьа дуквакӏ рыман йхӏватӏ. Алыгажв хӏвазагвара йцахуан йхӏватӏ, ама ачвква зхъа йхӏырцу. Ауат рацкӏыс хӏазыжвгьи гьыквчӏвамызтӏ. Ацӏыхъва уже джьура ангӏатыцӏ асхъан рхъахь йгӏаквчӏвахтӏ. Рхъахь йгӏаквчӏвахтӏ, йара хӏабла йгӏандыршатӏ джьура. Ауи 908 год акӏвпӏ. Йнатыцӏхитӏ. Адзыгӏв йгӏатнацӏа щта. Апхъапхъаза ана школа гьаби йцан, ауаъа гьауам рхӏватӏ гӏвара. Анышвынтараква рпны. Ауи щта анышвынтараква рбжьара тшыджьара тшбжьадырышвын йчӏван, йгӏатыцӏхтӏ, йгьырымгвапхата ари гӏайгьи чӏван, в общем, как раз. Адыргӏвана Джьджьутӏыра дхъалтӏ рхӏван ама, Цекъварагьи, дына, Щагварагьи хъагьи зымгӏва Джьджьутӏыра дъацуа хӏцуштӏ рхӏван, уи цӏыхъва йтагыла гӏахъалтӏ. Джьджьухӏабла аншатӏ, Цекъвахӏабла аншатӏ ауасамца. Йтабакӏаулыз как раз ауи Алоуква ртерритория, Лоргӏа, Къвыджргӏа, Къвапсыргьанргӏа, дына, Къармаргӏагьи йыкву йтачӏвакву щта ауат ракӏвапӏ. Ауатгьи ауи Харлан абхъахьыви акӏвхапӏ схӏвитӏ, сымгӏвайсуаз учительта йаъаз щта. Ауи йаб Йтабакул хӏва йрыхьицӏатӏ ауат. Йызрыхьицӏазгьи ауи акӏвапӏ. Ауи Къвапсыргьанргӏа щта ужвы Биджев Амин дъабзазу апны, ауат йзакӏ мца дудзза рчпунта йхӏватӏ. Къармадамарца йшӏалйа сихӏвца, ауи апшу, йшцаз ауи йхӏватӏ. Агьагьара аргвандзата алыгажвква ахъамква йрыгачӏвата, адына, амца йадзхъачӏван йхӏватӏ. Адыргӏвана средняква гылан йхӏватӏ. Айцӏбазаквагьи ацӏыхъва йгылан, зымгӏва тутны рчвун йхӏватӏ. Табакаул хӏва йрыхьицӏатӏ йхӏватӏ. Ауи ахӏабла йара йтабакаулуамкӏва, ари йквчӏву зымгӏвагьи ракӏвпӏ. Ауи ацӏыхъван перебросить рчпатӏ, Табакаул рхӏван йахьицӏатӏ. Джьджьухӏабла, Цекъвахӏабла, Чагвахӏабла. Ари зымгӏва, йара дЧагван йчӏвазын, йара дЦекъван, йара дДжьджьун. Ауи апш ауала щта. Ауи апш йшаъаз. Ауаса быргьан щтара, аратгьи бзита йыздырхитӏ ари йчӏвакваз. Почему? Потому что хӏаба йанщчва тугӏама, Чагвара хӏаба йанщчвапӏта бзита йыздырхуан. Тӏакӏв школ йтнысчпара сагӏванта тшгӏасчӏвахуан. В общем, ауи апшу. Дултмырза действительно-то, ауаса йырхӏвун, ауаса документкӏ апынгьи сгьаквымшватӏ полковникта. Йгьзымбатӏ. Именно-та ауи Дзыба Валерий йгӏвыз адына апны Лоовско-Кумский аул дауата ауаъа дбзазауата Лоов Давлетмурза прапорщик. Вот, ауи бгӏвин. А так дгьгӏанымхӏватӏ зджьарагьи. Саджьара саквшван полковникта. Ауи Мухӏаммадгьари йабзухӏва. Йакӏвма? Лора Мухӏаммадгьари — это личный переводчик при особе царя уама, ауи йызугвала ауи акӏвпӏ. Он родился где-то там, Константиногорск, Мадина, щта нахь ну Багатова апны зджьара. Арат къвайхъа йгьгӏанчӏвасызтӏ ауи адрескъа. Ну, где-то 882-й, 6-й год ахъа дпсытӏ. Ауи пасата дпсытӏ. Мухӏаммадгьари. Мухӏаммадгьари щта. Дына йымщтахь, Хангери йымщтахь. Хангери был представителем вот этих народов, ама при царе он был Хангери. После Хангери йгылыз Мухӏаммадгьари, Лора Мухӏаммадгьари акӏвын. Азджьара дполковникта, зджьара в основном полковникта саквшвахьатӏ. Азджьарагьи йачӏвыз йцахьыз генерал-майорта саквшватӏ. Якобсон йчӏвума йгьсыздырхуам, йызгӏвыз, зджьара саквшватӏ генерал-майорта. В общем, короче, ауи апшу, чёрт, ацӏабыргдзата раздза.